Madu shai n lawm yang, law ai lam kamasham, hkrung na muk rai ya ai, kataw kashaw na grai la ai. Madu lang ai hkrung lam, lam shang du byin dai ai, ya hkra ai lam n nga, Madu bang sin na ya majaw ai. Kawng ya ai hten hta, n-gun jaw ai, myit htung ai hten hta, shaloi ya, myit kaji, myit chyun tan hta, Lawi a, agape, sawm ni, agape, tsawra mi, hkrung htung ai tsawra mi, Madu a sawm ni, agape. Madu shai n lawm yang, law ai lam kamasham, hkrung na muk rai ya ai, kataw kashaw na grai la ai. Madu lang ai hkrung lam, lam shang du byin dai ai, ya hkra ai lam n nga, Madu bang sin na ya majaw ai. Kawng ya ai hten hta, n-gun jaw ai, myit htung ai hten hta, shaloi ya, myit kaji, myit chyun tan hta, Lawi a, agape, sawm ni, agape, tsawra mi, hkrung htung ai tsawra mi, Madu a sawm ni, agape. Agape, sawm ni, agape, tsawra mi, hkrung htung ai tsawra mi, Madu a sawm ni, agape, hkrung htung ai tsawra mi, Madu a sawm ni, agape. Agape ngu ai shakawn mahkawn hpe mahkawn mat ai Mandalay ramma ni hpe mung grai chyeju dum sai hku re. Shanhte gaw hpunau Kayin ni re ai majaw gaw, kasi kangau nau n pra ai rai timung, Karai Kasang hpe shakawn ai, grai madat pyaw ai i. Ndai mahkawn hpe na ai marang e, nu wa hpunau ni mung, myit n-gun nnan, Karai Kasang a tsawra myit hpe hkam sha lu na re ngu hpe kam ai hku re. Dai rai jang, Chyum Daw langai mi hti mayu ai, Chyum Daw. Chyum daw langai hpe hti mayu ai i. Esaia, Esaia daw kaba 48 daw kaji 10 rai nga ai. Nu wa hpunau ni mung ndai hpung kaw yawng mu mada na re ngu hpe kam ai hku re. Yu u, ngai nang hpe jen yu ni ai, rai timung, gumhpraw hpe zawn n rai, nni nkri ngu ai wanhtung hta ngai nang hpe dinglik yu ni ai. Grai chyeju kaba sai. Israela masha, Israela ni a asak hkrung lam hpe yu ga nga jang, dai ni, ndai Egutu mung hta e mayam yam ai shaning 430 tup i, mayam yam ai asak hkrung lam gaw asak hkrung lai wa sai re. Ndai shaning 430, i, 430, ndai mayam yam ai aten hta e, shanhte a asak hkrung lam hpe yu ga nga jang, grai jam jau jam hkau hkrum ai, i, grai jam jau jam hkau hkrum ai, matut na e, ndai shanhte a asak hkrung lam hpe yu ga nga jang, grai hkri ba la ai, i, grai ba ai, hkri si ba si byin ai, yak hkak jam jau ai lam grai law ai, i, n loi i, masha lata kaw e ndai mayam yam ai ngu ai asak hkrung lam gaw, masha lata kaw nga ai ngu gaw, grai n loi ai bungli rai nga. Shanhte bungli galaw timung, shanhte bungli galaw timung, shanhte myit ra ai hku galaw lu ai n re i, shanhte hpa bungli galaw taw dan hta mung, yu taw nga i, sin taw nga, atsawm n galaw yang mung kayat ai, zingri ai i, dai zawn re ai aten hta, shanhte Israela masha ni a asak hkrung lam hpe yu ga nga, grai bu ba ai, grai yawn hpa i, rai nga ai. Dai lam ni hpe yu ga nga jang gaw, Karai Kasang gaw Israela masha ni hpe ndai zawn byin shun ai gaw, ndai zawn rai na, Egutu mung gaw shaning 430 ning, mayam yam shun ai asak hkrung lam hpe yu ya nga yang, Karai Kasang gaw Israela masha ni hpe sat kau mayu ai i, Israela masha ni hpe, ya, shanhte hpe hpa rai, zingri zingrat, tsin-yam tsindam hkrum shu yu myit re i, n re i, ndai Karai Kasang a myit hpe yu ga nga jang, hpa majaw Israela masha ni hpe dai zawn byin shun ai ta? Hpa majaw dai zawn rai na hkrum hkra shun ai ta? Ya. Dai hta n-ga, Israela masha ni gaw dai zawn rai tsin-yam tsindam kaw na Karai Kasang a nchyang mayam Mawshe a marang e, Karai Kasang gaw shanhte hpe ndai mayam yam ai prat kaw na e shalawt dat ai. Ndai shalawt dat ai dan mung, shanhte hkrun lam hta mung grai i, myit yu ga nga yang gaw, grai loi ai, grai ding ai lam i hkawm sa mai rai nga ai. Ndai Hkanan mung de wa dan hta bat mi ram, bat mi ram hkawm yang du ai lam, hkrun lam nga ai, grai ndai ding ai lam i, yak hkak ai n rai, nam lam n rai sha, grai ding ai lam sa ga nga jang gaw, dai lam nga ai. Rai timung, Karai Kasang gaw dai lam hku na hkawm shun ai n rai i, aw, nam lam, nam lam hku na shanhte hpe, hpa rai, yak hkak ai lam hku na shanhte hpe hkawm shun ai. E, dai lam sha n re i, dai ten hta mung grai shanhte jam jau jam hkau hkrum ai lam ni law nga ai re. Matut na shanhte gaw wan lapu kawa hkrum ai aten nga ai. Wan lapu kawa hkrum ai aten hta mung shanhte gaw si sai, Karai Kasang gaw anhte hpe hpa majaw ndai zawn rai na, Egutu mung gaw i, mayam yam ai pa naw naw nga pyaw ai. Hpa majaw ya ndai zawn rai na i, anhte hpe ndai zawn rai shalawt la ai. Ya ndai gaw, Egutu mung gaw lup n nga majaw, anhte hpe ndai zawn rai na nam gaw si shun mayu ai i, nga na shanhte gaw, ndai zawn rai na, shanhte na myit masin hta gaw, Karai Kasang hpe, dai mara shagun ai ni mung law law nga ai, Karai Kasang a nchyang mayam hpe mara shagun ai ni law law nga ai. Dai dan hta shanhte ni gaw i hkrun lam hkawm ai hka n lu lu ai dan hta Karai Kasang gaw hka jaw ai, lusha n lusha dan hta lusha mung jaw ai. Dai gaw Israela masha ni na asak hkrung lam hpe yu ga nga yang, Karai Kasang gaw dai zawn byin shun ai gaw, Israela masha ni hpe sat kau mayu ai majaw i, n re ai, Karai Kasang a yaw shada lam nga ai. Dai majaw dai ni anhte a asak hkrung lam gaw, ndai Karai Kasang a yaw shada ai myit ngu hpe anhte atsawm chye na yang gaw, ya dai ni anhte a asak hkrung lam hta hkrum hkra nga ai lam mahkra gaw, Karai Kasang chyeju shakawn ai lam hpe byin wa lu re. Matut na ndai, Israela masha ni dai sha nga n re i, ndai Babulon hkawhkam e, Babulon hkawhkam a lata gaw e, shaning 70 ning e, 70 ning, shi gaw hpa rai, mayam yam shun ai Karai Kasang gaw. Ndai Babulon ni na lata gaw e, shaning 70 ning, mayam yam shun ai. Dai aten hta mung, ndai Babulon hkawhkam gaw mayam yam jang, shanhte asak lawt na, Karai Kasang gaw ndai Yeremi a marang e, ndai zawn na, ga ndat hpe, mungga, Karai Kasang a mungga hpe, dai hku tsun ai, Israela masha ni hpe. Rai timung, dai aten hta, ndai Yuda hkawhkam, Zedekiah hkawhkam wa gaw, ndai Babulon hkawhkam gaw mayam yam mayu ai myit n rawng ai i shi gaw. Hpa rai nga, shi gaw dai mayam yam yu yu myit n rawng ai. Karai Kasang gaw tsun ai, nanhte Babulon hkawhkam gaw mayam yam yang asak lawt na re, nga tsun ai. Rai timung, dai Zedekiah hkawhkam gaw mayam n kam yam ai, masha npu gaw n kam taw ai. Karai Kasang gaw shi a yaw shada lam, Karai Kasang gaw hpa majaw dai zawn mayam yam shun ai ta? Iya, dai Karai Kasang a myit hpe n chye jang, shanhte gaw, shi gaw, Zedekiah hkawhkam gaw, shi na shi mayam n kam yam ai marang e, shi asak hkrung ai aten hta, shi hte shi a dum nta masha mahkra sat kau kau tu ai, i hkrat sum ai lam du ai re. Dai majaw tsun mayu gaw, ya dai ni, Israela masha ni a asak hkrung lam hpe yu ga nga jang gaw, grai na zawn re, tsin-yam tsindam jam jau ai lam ni hkrum ai re. Dai zawn, dai mi zawn re ai byin ai gaw hpa a majaw ta? Ye. Hpa majaw Karai Kasang gaw Israela masha ni hpe hpa majaw dai hku hkrum shun ai ta? Karai Kasang a yaw shada lam nga ai, ye. Karai Kasang gaw Israela masha ni a asak hkrung lam hpe hpa majaw dai hku byin shun ai i nga jang gaw, shanhte a makam masham ngu ai hpe hpa rai, jen ya mayu ai i, makam masham rau asak hkrung mayu rai nga. Dai majaw dai ni nang gaw hpa baw ta, yu u ta, ngai nang hpe jen yu ni ai, rai timung, gumhpraw hpe zawn n rai, nni nkri ngu ai wanhtung i, wanhtung hta nang hpe dinglik yu ni ai. Wanhtung i, wanhtung gaw grai kahtet ai n rai, grai kahtet ai i, wanhtung. Dai majaw ndai Israela masha ni a ndai myit masin hpe gaw Karai Kasang gaw dai hku jep ai. Yaku hte ndai Israela masha ni hpe mung Karai Kasang gaw hpa baw, dai gumhpraw hpe jen ai zawn n re ai na, wanhtung hta nang hpe ngai dinglik yu ai, chyam yu ai, dinglik yu ai i, makam masham i jen ya mayu ai re. Makam masham i, anhte hpe makam masham gade ram nga ai kun, Karai Kasang hpe kamsham ai makam masham gaw gade ram nga nga ai kun ngu ai hpe, Karai Kasang gaw makam masham sharin ya mayu jaw, dai zawn e na yak hkak ai, jam jau ai, machyi makaw ai, amyu myu shabyin shun ai lam rai nga ai. Dai majaw, Karai Kasang a myit ngu ai gaw, anhte hpe dai ni, anhte hkye hkrang la hkrum sai, anhte a asak hkrung lam hpe mung dai ni, tinang n ra sharawng ai asak hkrung lam i, tinang gaw ngwipyaw hkam kaja ai asak hkrung lam hte asak hkrung mayu rai nga ai. Rai timung, dai ni anhte a asak hkrung lam hpe yu ga nga yang, anhte mung dai ni, hpa baw ta, Karai Kasang gaw wanhtung hta nang hpe dinglik yu ai zawn, Israela masha ni hpe wanhtung hta dinglik ai zawn, dai ni anhte a asak hkrung lam hta mung Karai Kasang gaw hpa baw ta, wanhtung ngu ai, yak hkak ai, jam jau ai, machyi makaw ai, amyu myu tsin yam tsin dam, anhte hpe dai hkrum nna e, dai a marang e, anhte a makam masham, anhte a asak hkrung lam hpe gaw, ndai zawn e na anhte hpe jep ai rai nga. Ngai mung ndai hkamja lam rau seng na e, grai jahkring hkring, shaman chyeju grai ra ai wa rai nga. Moi ya shata, ndai shata man 7, shata man 6 ram gaw, kalang ndai nhkyang grai machyi ai. Ndai nhkyang machyi na e, shi jan ra ram n lu rawt mat wa ai. Dai aten hta mung grai hpaw e myit hta lai. Ndai shinggyim masha gaw ndai nhkyang i, nhkyang grai ahkyak, ahkyak ai ngu hpe, na zawn e chye na wa ai. Ndai nhkyang n kaja yang wa she, rawt mung n mai, kaleng timung wora gali galau rai na i, wora nga kaleng dat, ndai nga kaleng dat mung n mai, grai n pyaw ai. Dai aten hta, nye na myit masin hta gaw, hpa baw ta nga jang, nnan du wa ai gaw, ndai anhte a Hpung masha rai nga ai sister langai mi mung ngai hpe tsun ai. Sara dai hku machyi ai nga na majaw phone set wa na ai. Sara u gaw ngai nhkyang machyi shaloi mung da, grai kaja ai sarama langai mi nga ai da. Dai gaw, tsi tsi yu yang n kaja na i, gumhpraw mung, tsi manu mung ngai jaw ya na, sa ga nga na, shi gaw tsun ai. Dai majaw, hpa rai timung sa yu ai. Sa yu ai dan hta, dai gaw, tsi tsi ai gaw jep yu ai i, jep yu ai, shanhte sarama gaw, nai hkan ni, sumit rau anyaw yu ai, lagaw ni sharawt shun ai, rai na i, ngut yang, datman kayat ra ai, nga na, nhkyang gaw datman kayat. Nhkyang gaw datman kayat ai dan hta, bai la wa ai dan hta mung, nhkyang gaw dai ram hpa n byin ai, nga tsun ai. Hpa n byin ai, yawng gaw kaja ai, nga tsun ai. Tsi bat mi ram sha yu, nga na, tsi bat mi ram sha gaw, kaja na re ai, yup ku, ndai ja ai kaw, dai hku kaleng yang mai ai, nga na. Dai sa na matu pyi grai yak ai, grai machyi ai, grai machyi ai, hkawm pyi n mai dai hku rai na sa ai. Dai na he, tsi dai bat mi sha yu timung, hpa mai ai lam mung n nga, nan nan sha rai taw nga. Rai timung, nye na myit masin hta gaw, ndai aten hta mung, Karai Kasang rau ndai matut mahkai na myit masin galai n du wa i dai dan hta. Anhte bat mi sha gaw mai na re, tsi tsi sai she re gaw, myit wa dai hku rai nga. Rai timung, n mai, rai di, langai mi gaw bai set wa ai i, hpung masha langai mi bai set wa na i, sara da, ndai taing yin se i, grai kaja da, tsi gawp ai i, tsi gawp ai grai kaja ai da, shi gaw Miwa re da, Miwa Hkristan re, dai sara gawp yang gaw grai mai ai, daw ai, lasa kashin ai ni yawng mai ai da, mai nga na she dai gaw, sa ga nga na bai sa ai. Dai gaw mung, tsi tsi ai dan hta sara gaw, hpa bungli galaw na, ndai hku byin ai, ngai gaw, ndai hpung magam gun re ngu jang shi gaw, hpung magam gun re dan gaw, sara re jang gaw, hpa rai timung, ndai hpe i, tsi tsi manu n la ya na da, shang lawm na da, alu re u ga, nga na, mai du hkra tsi ya na, sa wa rit, nga tsun ai, tsi sa gawp ai. Si sa gawp ai dan hkawng ya, masum ya gawp yang mai na re ngu timung, hpa mung n mai nan nan, grai machyi ai. Grai machyi majaw, aten galu wa sai i, 10 jan ya rai wa sai nga yang, myit wa. Ngai na, ngai gaw ndai zawn e na, nhkyang dai hku byin mat na, ya asak hkrung ra na i, myit maw maw ai lam i, grai du wa i, myit maw maw ai lam grai shang wa yang, ndai zawn e na ngai gaw ndai hku nhkyang n mai na she, ndai zawn e na prat ting asak hkrung ra na kun ngu na, dai hku myit hta hkam sha ai. Rai timung, dai hku hkam sha taw tim, ndai lani mi hta e mungga bai hkam sha wa e, myit yin a myit hta. Dai gaw Karai Kasang gaw ngai hpe lata la ai n re i? Dai ni Karai Kasang gaw ngai hpe ndai hkye hkrang la hkrum ai lam jaw ai n re i? Dai gaw Karai Kasang gaw ngai hpe jai lang na matu n re i? Ngai, nye a asak hkrung lam hpe ndai zawn e na Karai Kasang gaw prat ting nga shangun da i? Myit masin hta dai langai mi i, dai langai mi shang wa, dai langai mi shang wa dai na, Karai Kasang gaw ngai hpe lata la ai, Karai Kasang gaw ngai hpe ndai sasana kabu gara shiga kaw jai lang na matu, hkaw tsun na matu ngai hpe lata la ai rai jang, ngai ndai hku machyi na asak hkrung na n re ai. E, dai myit masin wa i. Dai shaloi she ndai Karai Kasang hpe myit mada mayu ai, Karai Kasang kade kayin wa mayu ai myit byin wa ai. Dai aten hta myit masin dai hta shang wa jang, dai gaw ngai gaw mai sai i. Karai Kasang gaw ngai hpe ndai hku n tawn na sai. Dai hku myit masin wa, n-gun rawng wa, dai kaw na Karai Kasang kaw akyu hpyi ai. Karai Kasang hpe akyu hpyi ai dan hta, jahkring rai jang nau n na wa jang, lani hte lani mai wa, machyi e hkyem sa wa mai. E, dai majaw, dai sha n re i, ya asak hkrung lam hta, mani na shata hta mung Covid byin ai, shata mi jan Covid byin na i, Covid byin na i, grai i, n ngwi n pyaw byin ai. Covid byin na i, ngai gaw mi kaw na salum ana ni n kaja ai, ndai sinwawp i, sinwawp ni n kaja re majaw, ndai Covid byin ai dan na, grai hkam sha i, masha ni hta grau hkam sha, shata mi jan, grai i, shana yup n mai na dai hku byin ai. Dai hku byin ai dan hta myit masin gaw, Karai Kasang ngai hpe hpa majaw ndai zawn e byin shangun ai i nga na myit mung grai pru wa i. Rai timung, dai ni ndai lam ni hpe atsawm bai myit yu ga nga jang gaw, Karai Kasang gaw ngai hpe hpa baw du yu ta nga jang gaw, wanhtung hta ngai nang hpe dinglik yu ai. Nye a asak hkrung lam hta mung Karai Kasang hpe kamsham ai rai taw timung, hpung magam gun ai wa rai taw timung, nye a asak hkrung lam mung Karai Kasang n re ai nye a myit masin hta e grai rawng ai i. Kaga laga hpe, Karai Kasang mungga n re hpe myit mada let asak hkrung ai lam ni law law nga ai. Dai majaw Karai Kasang gaw dai hpe n ra ai i. Israela masha ni gaw ndai Egutu mung kaw nga ten hta, shanhte gaw Egutu mung kaw sharin la wa ai, Egutu mung na akyang arawn lai len ni kap ai i. Dai majaw Karai Kasang gaw dai lam ni mahkra hpe a gaw rai shatsai kau ya mayu i, dai lam ni mahkra hpe shatsai kau ya nna, Karai Kasang langai mi chyu sha shanhte a myit masin hta kamhpa manoi manat na matu, shanhte hpe ndai zawn rai na, wanhtung hta e dinglik yu ai re. Dai ni anhte a asak hkrung lam hta mung Karai Kasang gaw hten za na matu n re ai i, anhte a asak hkrung lam mahkra hpe mung Karai Kasang gaw ya na zawn rai na, wanhtung hta dinglik ai zawn, machyi makaw yak hkak ai, jam jau ai lam ni amyu myu nga ai. Rai timung, ndai lam mahkra gaw Karai Kasang gaw anhte hpe Karai Kasang langai mi sha kamhpa manoi manat let i, myit mada let asak hkrung na matu re ngu hpe dai ni ngai hpe mung Karai Kasang tatut sharin ya lam law law nga re i. Dai majaw dai ni matut na chyum daw ai naw hti mayu ai. Chyum daw langai mai hti yu ga. Esaia daw kaba 48, daw kaji 17 hpe hti mayu ai. Nang hpe hkye hkrang la ai wa, Israela chyoi pra ai wa, Yehowa ning nga ai. Ngai gaw na a akyu a matu nang hpe sharin achyin ya nna, nang mai hkan ai lam hta nang hpe lakawn wa ai, na a Karai Kasang Yehowa rai nga nngai. Hkra hkungga tsun yang, ngai gaw na a matu nang hpe sharin achyin ya nna, ndai mungga hpe hti yu ga nga jang i. Karai Kasang gaw anhte a matu sharin achyin ya ai, sharin achyin ya ai. Anhte hpe hten za na matu n re, anhte hpe mai kaja lam de hkawm sa wa na matu, anhte a makam masham tengman ai de Karai Kasang hte manoi manat na ai asak hkrung na matu, dai ni anhte hpe, Israela masha ni hpe wanhtung hta dinglik yu ai ngu ai gaw dai a matu re. Zawn dai ni anhte a asak hkrung lam hta mung, Karai Kasang gaw anhte hpe ndai zawn e na wanhtung hta dinglik ai zawn, yak hkak jam jau ai lam ni mahkra gaw Karai Kasang anhte hpe kaja lam de e woi awn sa wa na matu, anhte a akyu ara a matu sharin ya ai lam sha re. Rai timung, anhte gaw ndai lam ni hpe n chye ai, Karai Kasang a myit hpe n chye ai rai jang, ngai akyu atsawm n hpyi di i? Ngai akyu atsawm n hpyi ai majaw, ngai ndai zawn byin hkrum ai i? Dai zawn, ngai lama ma kaja ai n galaw ai majaw, ngai ndai zawn byin hkrum hkra ai i? Anu wa ni a nta, asak hkrung lam hta, anhte a asak hkrung lam hta, hpa majaw ndai hku byin ai i? Ngai atsawm akyu n hpyi ai majaw i? Anhte gaw dai zawn re na hpabaw kaw byin wa ta? Tinang a akyang gaw i, tinang a akyang gaw lup wa ai i, lup wa ai. Hpa majaw i nga yang gaw, Karai Kasang a myit ngu hpe n chye ai majaw rai nga ai. Dai gaw Karai Kasang a yaw shada lam, Karai Kasang a myit hpe yu ga nga yang dai ni, Israela masha ni a asak hkrung lam hpe Karai Kasang dai zawn rai na, mayam yam shangun ai shaning 430, mayam yam shangun ai, matut nna Babulon hkawhkam gaw shaning 70 ning, mayam yam shangun ai, nam lam gaw hkawm shangun ai, i, amyu myu yak hkak tsin-yam tsindam law law nga ai dai lam mahkra wa hpabaw ta? Karai Kasang gaw Israela masha ni hpe sharin ya mayu ai, makam masham sharin ya mayu re. Dai zawn dai ni anhte hpe mung, dai ni mungga ngu ai gaw majoi n-gup sha n re ai i? Tatut myit masin hta hpabaw rai sharin ya mayu ai i? Dai majaw anhte hpe gaw yak hkak ai lam jaw ai re. Yak hkak ai lam jaw ai gaw makam masham rau asak hkrung na matu, kaja dik htum ai ahkying aten re i? Dai hpe anhte hpe chye na shangun na matu re. Anhte hpe sat na matu, anhte hpe yawm mat na matu, anhte hpe jam jau shangun na matu, dai zawn re myit rau anhte hpe dai hku galaw ai n re ngu, dai majaw nu wa hpunau ni mung, ndai Karai Kasang a myit hpe hkam sha ai ten hta, ya anhte a asak hkrung lam hta hkrum ai kaja ai lam mi rai rai, n kaja ai lam mi rai rai, mahkra gaw dai ni anhte hpe sharin achyin ya na matu re ngu i? Ndai myit masin hkam la ai ten hta, anhte a myit masin gaw, Karai Kasang gaw anhte hpe, ya ndai hku hkrum hkra taw nga timung, ndai hku jam jau ai lam hkrum taw nga timung, hpabaw na, anhte hpe grau kaja lam hte woi awn sa na matu re ngu hpe dai ni, anhte gaw Karai Kasang a myit hpe hkam la ai rai jang, ndai ya byin hkrum hkra nga mahkra gaw Karai Kasang hpe chyeju shakawn na lam, sha re, chyeju dum na lam sha myit pru wa na re, ngu hpe mung, dai ni mungga n-gun lu ai hku re, matut na, chyum daw langai naw hti mayu ai. Chyum daw langai hti mayu ai. Ruhta laika daw kaba langai, kaji langai hpe hti mayu ai. Ya, tara agyi ni up ai a prat e, kalang wa mi dai mungdan hta hku hku wa ai. Dai rai nna, Yuda mung Betlehem mare na masha langai mi gaw, shi a madu jan hte shadang sha lahkawng woi nna, Moba mung e sa shingbyi nga nna pru wa ma ai, nga nna pru ma ai, nga tsun ai, i ndai gaw. Dai gaw, ya ndai Israela mungdan hta e hpa byin ai ta, i nga jang, hku hku ai lam byin ai re. Ndai hku hku ai lam hpe myit yu ga, nga jang gaw, Karai Kasang gaw ndai hku hku lam hpe hpa majaw Israela mungdan hta dai hku byin shangun ai ta? Ye. Dai gaw ya ndai ni anhte ni ndai i ga shadawn langai mi, chyi mi tsun mayu ai. Ndai ya ndai ni ga shadawn ndai machyi makaw hkrum ai aten hta, anhte ndai tsi sha ai, tsi sha ngu ga. Ndai tsi sha aten hta, ndai tsi a n-gun gaw kaba ai, tsi a n-gun kaba rai jang, ndai baw sin ai zawn re mung nga ai, nkau gaw hkum i, grai kya mat wa ai zawn re na, dai zawn re byin ai lam. Shi na tsi a effect i, dai zawn re hkrum ai. Dai gaw ndai tsi sha di na, ndai hkum hta i, hkum hta dai zawn re byin ai lam nga ai rai timung, ndai lam mahkra gaw tinang a hkum hpe kaja na matu i, n kaja na matu i, ndai tsi sha shaloi la, tsi sha shaloi la i, tsi langai sha ten hta, dai tsi gaw grai byin ai ngu ga, grai n-gun kaba na baw sin ai zawn re, grai kya mat wa ai zawn re jang, dai jang gaw, ndai shi na effect nga, dai gaw, ndai tsi sha ten hta, ndai gaw kaja na matu sha i, n kaja na matu sha i? Kaja na matu sha i? Kaja na matu sha rai timung, hkumhkrang hta dai zawn re ai kya ai lam ni byin ai re. Rai timung, dai lam mahkra gaw hkumhkrang a matu hpabaw rai, kaja na matu re ngu hpe tsun mayu ai. Dai zawn re ai, ndai Israela mungdan gaw hpa majaw Karai Kasang gaw hku hku ai jaw ai ta? N re. Hku hku ai jaw ai ta nga yang gaw, ndai gaw i, Israela masha ni hpe hpa rai, Karai Kasang gaw sat na matu n re i, Karai Kasang gaw jam jau shangun na matu n re. Ndai Israela mungdan ngu gaw, Israela masha ni sha nga n re, laga masha, tsasam ni mung nga ai. Tsun mayu, ndai tsasam ni hpe gawt kau mayu ai rai jang, Karai Kasang gaw, hpabaw da, hku hku shangun ai byin ai, i, hku hku shangun ai byin ai. Dai aten hta, Karai Kasang a kashu kasha ni mung, hku hku, laga tsasam ni hpe mung gawt kau mayu ai rai jang, ndai hpa rai, hku hku ai byin ai ten hta, tinang Karai Kasang a kashu kasha, Israela masha ni mung, chyi mi hpa rai, lusha n sha lu ai ten nga n re, lusha ngat ai ten nga, rai timung, dai lam mahkra gaw Karai Kasang gaw Israela masha ni hpe jam jau shangun mayu ai majaw n re ai, yak hkak shangun ai mayu majaw n re. Hpa majaw, shanhte a kata hta e, ndai Karai Kasang gaw bungli galaw ya mayu re. Rai timung, dai aten hta kadai nga i, ndai Naomi hte shanhte a dum nta masha mahkra gaw hpa rai, dai hpe shanhte gaw tawt lai na matu, dai hku hku ai hpe shanhte gaw tawt lai na matu, shanhte gara de sa, Moba mung de sa i. Moba mung de sa aten hta shanhte ni gaw, grai, kaja zawn re ai, grai awng dang ai zawn re ai, kanu kawa ni mung, ndai Moba mung de sa ai ten hta, ya, laga kanu kawa rau n bung ai yaw, shi kasha ni hpe tsun dan na, laga kanu kawa rau n bung ai, hpa majaw, laga kanu kawa ni gaw dai ram ni yak hkak taw, hku hku taw rai tim, shanhte gaw dai kaw sha nga ai, n re, dai kaw sha nga ai. Ya anhte ngu gaw dai hku n re ai, anu awa ngu dai hku n re ai, ya nanhte hpe ndai hku hku ai kaw na tawt lai lu na matu, ya ndai Moba mung ngu de sa sai, Moba mung ngu de sa, ya grai pyaw sai n re ai, ya jam jau ai lam n nga sai, ya grai pyaw ai. Rai timung, dai aten hta kanu kawa hpe, ndai kashu kasha ni mung grai chyeju dum ai myit rawng na re ai, chyeju dum ai anu awa, hpa majaw, re, masha ni gaw ya grai, Israela mungdan kaw nga taw ni gaw grai jam jau taw na re, ya anhte ni gaw hpa gaw, ya lawt sai, ya hku hku ai lam mung n nga sai, shat mung hkru hkru kat kat lu sha sai, ya ndai gaw bungli galaw gumhpraw tam ai mung grai, Moba mung gaw, ja gumhpraw tam ai mung grai awng dang ai, grai chyeju dum ai. E, dai zawn re, tinang a myit rau asak hkrung ai ten hta, tinang hkum, tinang kam na e, tinang ndai hku hku ai hpe e, hku hku ai jaw ai gaw Karai Kasang gaw myit shagrit shanem na e, Karai Kasang rau matut mahkai na e, asak hkrung na matu, makam masham rau asak hkrung na matu hku hku ai jaw ai rai timung, ndai Naomi rai shanhte dum nta masha mahkra gaw dai hpe shanhte gaw shanhte a myit maw mawn ai lam, shi na myit hta e sa mat wa, hkan mat wa ai ten hta, awng dang ai zawn rai timung, jahtum hta e hkrat sum ai lam byin ai re, hkrat sum ai lam byin ai. Dai ten hta, dai Israela mungdan kaw nga ai masha ni hpe gaw, yu yang gaw mana ai zawn, hkam sha ndai ni gaw bawnu n rawng ai. Dai lam hku hku taw timung, dai kaw sha nga ai chye ai. Dai hku tsun yang, tsun na re. Rai timung, kaja wa dai aten hta, dai hku hku ai lam nga ai rai timung, dai kata kaw e, dai hku hku timung, yak hkak ai lam nga rai timung, dai kata kaw e Karai Kasang hpe sharin la e. Dai yak hkak ai kaw e Karai Kasang rau matut mahkai ai lam hpe sharin la, Karai Kasang hpe myit mada let asak hkrung ai aten hta, ndai Israela mungdan kaw gara hku byin wa ta nga jang gaw, Chyum daw langai mi bai hti yu ga. Chyum daw langai mi hti yu ga. Ruta daw kaba langai, daw kaji kru rai nga i. Ruta laika, daw kaba langai, daw kaji kru. Dai gaw n lawm sai kun. N lawm jang, shi mayu ai i. Ruta laika, daw kaba langai, daw kaji kru. Dai rai nna, dai numsha gaw Moba mung na bai wa na nga, kanam yan hte rau rawt wa ma ai. Kaning rai nme law, Yehowa shi a amyu hpe kawan katsan yu wu ai rai nna, lusha bai jaw sai da, nga nna shi Moba mung e na na lu ai. Dai gaw ndai mungga hpe hti yu ga nga jang gaw, ndai gaw tsun ai, gara hku nga ta nga jang gaw, lusha bai jaw ai da. Yehowa shi a amyu hpe nga i, na mawk ka dum da. Yehowa shi a amyu hpe kawan katsan yu wu ai rai nna, lusha bai jaw sai da, nga ai shi Moba mung e na na lu ai. Dai gaw, ndai Chyum daw hpe hti yu ga nga jang gaw, hpa lawm ai ta nga jang gaw, Karai Kasang gaw lusha bai kawan katsan ai lam hpe mu mada hku rai. Dai gaw, tsun mayu gaw, hpa ta nga jang gaw, Karai Kasang gaw dai ni Israela masha ni gaw wanhtung hpe, wanhtung gaw e, shanhte na makam masham hpe dinglik yu ai, chyam dinglik yu ai. Dai lam mahkra gaw, dai wanhtung gaw, rau bung ai, yak hkak ai, jam jau ai lam mahkra rau shanhte a myit masin hpe dinglik yu taw nga re. Rai timung, dai lam mahkra dinglik timung, Karai Kasang gaw shanhte hpe lusha n jaw sai n rai i, shanhte hpe yak hkak timung n karum la sai n rai i, karum la ai, karum la ai. Karai Kasang gaw lusha mung jaw ai. Dai majaw shanhte a, ndai Israela masha ni hpe ndai zawn e galaw shangun ai mahkra gaw, Karai Kasang gaw shanhte a matu grau na kaja lam de hkawm sa wa na matu jaw ai re i, ndai zawn e mayam yam shangun ai re. Dai gaw Karai Kasang a myit rai nga, Karai Kasang a myit. Anhte gaw galoi mung ngwipyaw simsa ai hte sha asak hkrung mayu ai i, ndai makam masham rau asak hkrung mayu rai jang, yak hkak ai, jam jau ai lam, tsinyam tsindam ngu n nga jang, makam masham ngu ai, gara hku mung n mai sharin la i, n mai sharin la. Makam masham ngu rau gara hku mung asak hkrung lu na n re. Dai majaw dai ni, ya ndai Israela mungdan gaw ndai zawn re na hku hku taw rai timung, ndai hku hku timung, shanhte dai aten hta myit shagrit shanem na, Karai Kasang rau matut mahkai na, Karai Kasang hpe myit mada let asak hkrung ai aten hta, Karai Kasang gaw dai mung de shi a kasha ni, shi a amyu ni hpe kawan katsan ai lam nga ai, n nga ai? Kawan katsan ai, kawan katsan ai htawm e, lusha hpa baw rai, jaw sha ai, lusha bai sa ai, sa jaw sha ai. Teng teng ni anhte mung, anhte a asak hkrung lam hta gaw, anhte shinggyim masha gaw, yak hkak ai, jam jau ai lam byin yang, myit lahkawng pru wa ai, lamban langai gaw, tinang a shakut shaja ai lam rau, lai di tawt lai di mayu ai myit masin. Lamban lahkawng gaw, ndai mungga, dai jam jau ai rai timung, dai aten hta myit shagrit shanem nna, Karai Kasang rau matut mahkai na, Karai Kasang gara hku lam madun na kun? Karai Kasang anhte hpe gara hku naw lam woi madun na kun? Dai zawn re na Karai Kasang a myit rau asak hkrung ai aten hta, Karai Kasang gaw dai ni, lusha bai jaw ai. Karai Kasang gaw chyeju jaw ai, Karai Kasang gaw karum shingtau la ai. Dai majaw ndai Israela masha ni, hku hku taw timung, hpa baw ta, Karai Kasang gaw bai jaw lu na shanhte gaw hkru hkru kat kat hte bai lu sha sha lu ai. Rai timung, dai hpe n hkam jan lu ai, dai hpe Karai Kasang sharin ya hpe, Karai Kasang a myit hpe n chye ai Moba a, ndai Naomi a dum nta masha ni gaw, Moba mung de sa ai ten hta, yak hkak ai, jam jau ai, grau nna, hpa baw rai, shanhte la sa wa ai, arung arai mahkra sut gan ni yawng hkrat sum mat wa ai. Dai dan da, Moba kaw nga ai ndai Naomi gaw, dai shiga hpe na dan da, shi kanam ni hte bai wa ai e. Dai dan da, masha ni gaw hpa baw tsun da, Naomi, Naomi ngu tsun ai e. E, ngai hpe Naomi ngu hkum tsun sa. Naomi ngu a lachyum wa hpa baw da, kabu hpa rai nga e. Wan myauk chin, kabu hpa rai e. Naomi a lachyum wa, kabu ai mying rai nga. Rai timung, ndai Naomi gaw ngai hpe Naomi ngu hkum tsun sa, Mara ngu tsun u. Mara ngu a hka e, hka ai rai nga e. Grai, tsun mayu, nye a myit rau, ngai ndai zawn re yak hkak jam jau ai ten hta, ngai gaw Karai Kasang a myit hte matut mahkai na, sharin, Karai Kasang gaw ndai yak hkak ai marang e Karai Kasang hpe sharin la n rai sha, makam masham sharin la n rai sha, ndai kaw na ngai gaw tawt lai mayu na, ngai na myit rau sak hkrung ai ten hta, ndai zawn re ai, jam jau ai ahka ngu ai, yak hkak ai, jam jau ai, hkrat sum ai lam sha byin ai, ngai gaw hpa n nga sai. Dai ten hta shi gaw myit malai lu ai re. Myit malai lu na bai wa ten hta shi mung, chyeju hkam la lam lu ai re. Dai majaw, dai ni anhte mung, anhte a sak hkrung lam hta mung, Karai Kasang a myit hpe chye jang gaw, dai ni anhte ya hkrum hkra taw nga ai masa lam mahkra hpe mung, hpa baw ta, Karai Kasang ndai zawn re ai ten hta gaw, anhte makam masham sharin la na matu re. Anhte hpe myit shagrit shanem nna, Karai Kasang hpe, Karai Kasang myit mada let asak hkrung na aten ladaw re. Rai timung, ndai hpe anhte ni gaw tawt lai mayu ai e, tinang myit rau, ndai hpe lai di mayu ai. Rai jang gaw, Moba zawn rai na, i, Moba mung sa, Naomi a dum nta masha zawn rai byin na re. Rai timung, Karai Kasang gaw dai ni anhte hpe, ndai zawn rai na, Israela mungdan mung nga, Israela masha ni gaw dai zawn rai na myit shagrit shanem let asak hkrung ai ten hta, Karai Kasang rau matut mahkai ten hta, Karai Kasang gaw bai lusha sa jaw ai lam rai, dai gaw Karai Kasang a myit rai nga ai. Dai majaw, anhte hpe Karai Kasang gaw kaja lam mung, kaja lam, n kaja lam mahkra gaw anhte hpe Karai Kasang gaw sharin ya mayu ai hkrai sha re. Chyum Daw langai naw i, hti wa i. Chyum Daw langai hti mayu ai. Ehpesu ni kaw shakun ai laika daw kaba langai kaji mali rai nga ai. Anhte gaw tsawra ai myit hte shi a man e, chyoi pra ai ni hte mara n rawng ai ni tai wa u ga, gingdin aga rai n lat yang na, shi anhte hpe Hkristu hta e lata la ma ni ai. Ndai Chyum Daw hti yu ga nga jang gaw, Karai Kasang gaw anhte hpe e lata la ai, nga. Anhte gaw tsawra ai myit hte shi a man e chyoi pra ai ni hte mara n rawng ai ni tai wa u ga. Karai Kasang gaw anhte hpe lata la hkrum ai, Karai Kasang lata la hkrum ai masha rai jang gaw, chyoi pra ai ni hte mara n rawng ai ni tai wa na matu da, gingdin aga garai n lat ai kaw na, anhte hpe Hkristu hta e lata la ma ni ai. Nu hpunau ni anhte myit yu ga i. Ndai mungga hpe bai myit yu ga nga jang gaw, dai ni dai gaw Karai Kasang lata la hkrum ai, Karai Kasang a kashu kasha rai teng yang gaw, mara rawng ra na i, mara n rawng ra na i? Mara n rawng ai ga, chyoi pra ai ni hte mara n rawng ai ni tai wa u ga, i, chyoi pra ai ni hte, Yesu Hkristu a, shi a hkumhkrang, i, sagu bainam zawn n rai, i, sagu bainam zawn jahkring jahkring si hkam na e yubak mara hpe kashin ai lam n rai sha, dai ni, ga shaka ningnan kaw e Yesu Hkristu a hkumhkrang langai mi sha, kalang sha nawng ya ai marang e, anhte gaw chyoi pra ai ni hkrum sai. Mungga kaw dai hku tsun taw nga re. Israela masha ni gaw, ndai ga shaka dingsa hta gaw, yubak mara kashin ai dan hta, sagu bainam hpe jai lang nna e, kashin ai rai nga, raw dat ai lam galaw re. Dai gaw, sagu bainam a sai re majaw, htani htana san seng ai, chyoi pra ai, dinghpring ai, n mai tai ai majaw, dai ni ga shaka ningnan kaw e, Yesu Hkristu, ndai sagu kasha ngu ai, Yesu Hkristu gaw anhte mungkan ga a yubak mara hpe gun taw e. Wudang ntsa hta si hkam sai, i lup sung hku hta bang sai, masum ya ngu nhtoi hta hkrung rawt ai marang e, dai ni anhte ni gaw chyoi pra ai, san seng ai, dinghpring ai kaw du sai. Dai majaw Karai Kasang gaw lata la hkrum ai ni rai nga jang gaw, chyoi pra ai ni hte mara n rawng ai ni tai wa u ga, ginding aga rai n lat yang na, shi anhte hpe Hkristu hta e lata la ma ni ai. Karai Kasang lata la hkrum ai rai jang, anhte ni gaw chyoi pra san seng ai, mara n rawng ai ni re. Hpa majaw dai ga tsun ai ta, Yesu Hkristu a anhte a yubak mara hpe nnan hpang ai kaw na ngut kre du hkra, i yubak mara hpe kashin kau ya sai, chyeju htam lahkawng wa ya sai, nga tsun ai. Dai re majaw, grai i Karai Kasang a chyeju gaw grai kaba la ai re. Dai gaw Karai Kasang a myit rai nga, ndai Karai Kasang a myit anhte hkam la lu ai rai jang, dai ni anhte mung san seng chyoi pra dinghpring ai lu la sai re. Langai mi hti na hpung tim mayu ai hku re. Chyum daw langai mi. Hti yu ga, Ehpesu laika daw kaba 1, daw kaji 7 rai nga, shi a n taw n sang ai chyeju a majaw mung, tsawra htum ai kasha a asai hta nan htingrai htingrat na lam hte yubak hpe raw dat kau na akyu anhte lu la sagaw ai. Ndai Chyum daw mung bai hkam myit yu ga, nga jang gaw i, n taw n sang ai chyeju a majaw mung, tsawra htum ai kasha a asai hta nan htingrai htingrat na lam hte yubak hpe raw dat kau na akyu nanhte lu la sagaw ai, i lu la sagaw ai. Dai gaw Karai Kasang a asai, i Yesu Hkristu a asai, ndai Yesu Hkristu a asai gaw gade ram manu dan ai. Ndai pru mat wa laika kaw re gaw, shanhte ni i ndai Passover, i Passover ya ndai Jinghpaw lama mung i Passover kachin i ndai shanhte, Egutu mung na pru wa na shana gaw, sagu a sai hpe ndai chyinghka kata i chyinghka kaw e chya ai ten hta, yawng i shahten shaza na Karai Kasang a sumsing lamu kasa ni gaw lai di mat wa re i, ndai sagu a sai pyi naw dai ram manu dan ai reng ai rai jang, Yesu Hkristu a asai gaw dai htan htam i tsun n dang hkra manu dan ai re. Dai majaw Yesu Hkristu a asai hte anhte hpe yubak kaw na raw dat ai akyu anhte lu la sai, nga na Karai Kasang gaw mungga kaw tsun dan da re. Dai majaw dai ni anhte gaw Karai Kasang hpe kamsham ai sha nga timung, yubak mara naw nga ai, dai hku kamsham taw i. Hkye hkrang la hkrum sai nga timung, yubak mara naw nga ai, dai hku shadu ai, dai hku n re ai. Yesu Hkristu a asai ngu gaw, htani htana asai rai nga. Anhte tsi langai mi sha yang, tsi tawng langai mi sha yang, nai hkum kru hkam ai i. Yesu Hkristu a asai gaw, hpa rai, htani htana asai rai nga. Dai majaw Yesu Hkristu anhte hpe hkrang shaw la ai ten hta, yubak mara kaw na, htani htana hkrang shaw la ai re, nga na Hebre daw kaba 9, daw kaji 12 kaw mung, dai hku tsun taw re. Dai majaw dai ni anhte nu wa hpunau ni, nang gaw shang madat ai nu wa hpunau mahkra mung i, Yesu Hkristu lata la hkrum ai Karai Kasang a kashu kasha re nga jang gaw, anhte gaw chyoi pra ai ni hte mara n rawng ai ni tai wa na matu, ginding aga galai n lat ai kaw na Karai Kasang anhte hpe lata la sai. Dai majaw, Yesu Hkristu a asai hte anhte gaw yubak kaw na raw dat ai akyu anhte lu la sagaw ai. N rai, dai majaw dai ni anhte ni gaw, Karai Kasang a chyeju grai hkam la ni re. Dai majaw anhte gaw, Karai Kasang gaw anhte hpe lama ma galaw u nga tsun ai n rai i. Hpa rai, nanhte ngai hpe kam mu. Hpa majaw dai hku tsun ai ta, ngai mahkra nanhte a matu galaw ya sai, nanhte gaw kam na sha ra ai. Ye, dai majaw anhte hpe makam masham sha hpyi taw ai re. Dai majaw nu wa hpunau ni mung, dai ni Karai Kasang a myit hpe hkam sha let, mungga hpe hkam sha let, dai ni anhte a asak hkrung ai ten hta, Israela masha ni hpe yak hkak jam jau lam, tsin yam tsin tam law law hkrum ai rai timung, shanhte a lam, grau na kaja lam de woi awn sa na matu, shanhte hpe makam masham sharin ya taw zawn, dai ni anhte mung ya yak hkak jam jau lam law law hkrum ai rai timung, ndai lam mahkra gaw Karai Kasang anhte myit shagrit shanem nai, ndai ahkying aten hta Karai Kasang rau, mungga rau, myit mada let asak hkrung ai rai jang, anhte a asak hkrung lam mahkra Karai Kasang gaw chyeju jaw let, matut na anhte hpe chyeju hkam la ai. mahkra asak hkrung lam hta tai wa lu na re ngu hpe mu, ndai ram mi mungga n-gun lu ai lam hpe sakse hkam mayu ai hku re, kai chyeju kaba sai. Kyu hpyi la ga i. San seng joi pra saw htum Wa Karai Kasang e, Wa Karai Kasang a chyeju hte, dai na kalang mi bai Jinghpaw Lamang lu galaw la ai majaw chyeju dum ai Wa Karai Kasang e, Karai Kasang a chyeju n lawm jang anhte hpa mung, hkawm sa gaw shamu shamawt rawt hkawt tsun shaga n mai ni rai nga ga ai. Rai timung, dai ni anhte hpe ndai zawn e na Karai Kasang gaw chyeju a marang e, anhte asak hkrung lu ai majaw grai chyeju dum ai. Matut na, Karai Kasang gaw Israela masha ni hpe wan htung hta e shanhte a myit hpe dinglik yu ai, shanhte a makam masham hpe dinglik yu ai rai nga ai. Dai lam mahkra gaw Karai Kasang gaw Israela masha ni hpe hten za shangun mayu ai majaw n re ai, hkrat sum shangun mayu majaw n re ai, shanhte a makam masham hpe sharin ya mayu ai, shanhte a myit masin hta e Karai Kasang n re ai, shanhte gaw myit mada mayu ai, kamhpa manoi manat mayu ai lam law law nga ai majaw, shanhte a myit masin hta e Karai Kasang n re ai, mungga n re ai hpe mahkra hpe yen sen kau ya mayu ai majaw, shaw kau ya mayu ai majaw, Karai Kasang a dai zawn e na, yak hkak ai, jam jau ai, amyu myu jaw ai re. Dai gaw Karai Kasang gaw grau kaja lam de woi awn sa wa na matu re zawn, dai ni anhte a asak hkrung lam mung, Karai Kasang de asak hkrung ai, mungga rau asak hkrung ai nga timung, anhte a asak hkrung lam hta mung, dai zawn e yurak jam jau ai, tsin tam ai, amyu myu yak hkak ai lam ni law law nga lai wa sai re. Matut na ya aten hta mung grai yak hkak ai lam ni nga na re. Ja gumhpraw tam ram mara ni amyu myu grai yak hkak ai, tum ta hta e, dai zawn e na, bungli n lu na yak hkak ai lam ni mung nga ai, grau na, ndai sasana magam bungli hta mung grau na, anhte hkaw tsun na matu mung yak hkak ai lam, kyin tut ai lam ni mung law law nga ai re. Rai timung, Wa Karai Kasang gaw ndai lam mahkra gaw anhte hpe hkrat sum na matu n re sha, grau na Karai Kasang gaw anhte hpe myit shagrit shanem nai, asak hkrung nai, Karai Kasang hpe myit mada let asak hkrung ai marang e, grau na Karai Kasang gaw anhte hpe chyeju grau na jaw mayu ai majaw re. Dai Karai Kasang a myit hpe hkam sha let, dai ni kaja mi rai rai, n kaja mi rai, mahkra gaw Karai Kasang anhte hpe sharin ya taw re ngu hpe hkam la let, Karai Kasang hpe chyeju shakawn let, asak hkrung ai rai jang, Karai Kasang mahkra karum shingtau la na re ngu hpe kam ai. Dai majaw, ndai Jinghpaw Lamang kaw shanglawm taw nga nu wa hpunau ni mahkra ntsa hta rai timung, grau na Karai Kasang a myit makam masham rau asak hkrung lu na matu, ndai ni, ndai zawn e mungga anhte hpe lam madun la re. Dai majaw, madat la nna ngut mat ai n rai sha, madat la mungga myit masin hta e, kaja wa Karai Kasang a myit hpe hkam sha let, tatut hta jai lang lu na matu, Wa Karai Kasang nang lam madun la ya rit. Matut na, na Jinghpaw Lamang rawt jat galu kaba na matu, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni grau na, ndai teng man ai mungga hpe hkam la let, teng man makam masham hta hkawm sa wa lu na matu, Wa Karai Kasang lam madun la ya rit. Anhte gawng kya lam ni mung law law nga ai re, atsawm Jinghpaw Lamang, Jinghpaw ga ni atsawm n chye tsun shaga lam ni law law nga ai re. Rai timung, Karai Kasang gaw anhte hpe ra rawng gawng kya lam, anhte a rawn lailen hpe n yu na, anhte a Yesu Hkristu a asai hpe sha yu na, anhte hpe hkap la zawn, dai ni nu wa hpunau ni mahkra mung, anhte Yesu Hkristu a myit masin hkam la let, mahkra hpe anhte ni hkam la let, lai di la lu na matu, Wa Karai Kasang shaman chyeju hpang ya rit. Dai na na, dan hkying mahkra hpe chyeju dum ai, chyeju shakawn let, ndai akyu hpyi hpawng nan hpang na ngut hkra du hkra, Wa Karai Kasang karum la majaw chyeju dum ga ai. Akyu hpyi ai ten hta mung hkrum tsup ai lam ni law law nga ai rai timung, Wa Karai Kasang a, anhte yubak mara ni singhtaw kaw na hkye woi shaw la ai, Yesu Hkristu a mying ningsang gang let, kyu ra jawm hpyi la ai saw htum Wa Karai Kasang e. Amen. Grai chyeju kaba sai. Dai gaw e, mu ai hte maren, nang sharin hpawng mung nga na re. September 30 kaw na, October 1, 2 nang kaw yu na mung rau jawm shanglawm sharin la ga ngu mung saw shaga mayu hku re, grai chyeju kaba sai.